Mediema alɔvolɛ, medame a le Queen of Nzema Land yɛɛ bɛlɛtie ye la. Na me adwelie mɔɔ me nee bɛ lɛbali ɛnɛ la, medi duma kɛ Nzema anwubɛnyunlu mɔɔ tɔ zo nwiɔ. Sonla bie baha kɛ, Queen of Nzema Land, na kɛkala mɔɔ ɛse Nzema anwubɛnyunlu mɔɔ tɔ zo nwiɔ la, ngilenu a le boni? Yoo. Ngilenu a le kɛ, mekɛ mɔɔ anee yɛle ngakula mɔɔ yɛwɔ Abidjan la, ɔyɛ a menli dɔɔnwo ne ala yɛɛ bɛka kɛ, Nzema yɛ ezulolɛ. Nzema, ɛwɔ nehane ɛlɛbɔ ɛbɛla a ɔngɔ zo. Nzema, saa ɛwɔ nehane na ɛnyia ezukoa ekyi na ɛka kɛ ɛsi sua a, bɛbahu wɔ. Ninyɛne dɔɔnwo ne ala yɛɛ anee bɛka bɛfa Nzema anwo a. Ɛhye ati a mese Nzema anwubɛnyunlu mɔɔ tɔ zo nwiɔ. Duzu ati yɛɛ melɛka zɔhane edwɛkɛ ne a? Ɔnam zɔhane ahoyɛya, ɔnam zɔhane nzisi ne, ɛhye ati ɔluale zo ɔmaa menli dɔɔnwo ne ala hɔdɛnlanle manse zo. Bie mɔ hɔdɛnlanle Accra, bie mɔ hɔdɛnlanle Kumasi, bie mɔ dɛnlanle Takoradi, bie mɔ noko hɔpɛlele Abidjan. Sulosulo duma ne ati, nee ahoyɛya duma ne ati. Saa sonla ne kulo kɛ ɔbayɛ debie yeaboa Nzema a, anee bɛlɛtu ɔ nwo ayile bɛahu ye. Anzɛɛ wɔ abusua ne anu, na saa ko ara kpɔgyale wɔ abusua ne anu na ɔka kɛ ɔyɛ debie yeaboa abusua ne a, anee mraalɛ ne mɔɔ ɛha la, anee bɛlɛfa kakula zɔhane anwo adwenle kɛ, yemɔ ɔrale kenle nzu? Yemɔ yɛɛ ɔbayɛ debie eza yeaboa abusua ne a? Ɛdedɛ zɔhane dedee, anee ahenle ne, ye ɛbɛlabɔlɛ ne ɛyɛ basaa. Ɔdi kɛ zɔhane deɛ ne mɔɔ kulo kɛ ɔyɛ ɔboa abusua la, ɔgyakyi. Ɛnɛ menli dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛhɔle manse zo mɔɔ kɔti vi zɔhane ahoyɛya ne. Ɛhye ati yemaa Nzema, yɛnwu ye kɛ Nzema le namule nu a. Ɛnea maanle maanle mɔɔ ɛha la a, ɔnle zɔ. Awie biala ɛlɛpele kɛ ɔbayɛ debie wɔ ye sua ne azo. Awie biala ɛlɛpele kɛ ɔbazi sua wɔ ye sua ne azo, amaa ye sua ne ayɛ anyuhɔlɛ sua. Noko Nzema ɔnle zɔ. Ɔlua zo ɔmaa menli dɔɔnwo ne ala ɛhɔdɛnla manse zo. Bɛangola bɛanyɛ debie wɔ Nzema. Na saa zɔhane ahoyɛya ne anee ɛnle ɛkɛ a, anrɛɛ sukulu a Nzema ne tɛmaa yɛnwu ye zɛhae la. Abolɛ duma ne ati, ahoyɛya duma ne ati, Nyamenvolɛ mɔɔ menya, metɛkola metɛyɛ debie zɛhae. Wɔmɔ mɔɔ anoma anzi wɔ ɛra la, ɛlɛboa yɛ ɛkɛ. Saa yeanyɛ ehunlɛ a, ɔbayɛ ɛzɛkyelɛ. Anee ahenle ɔlua ɛkɛ dedee, anee yɛ basaa. Nzema, mekɛ ɛdwu kɛ zɔhane ninyɛne ɛhye mɔɔ hɔle zo wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, ɔ bo bapɛ bɔkɔɔ. Nwane yɛɛ aze sie anzɛɛ ɔkakye kɛ yɛ papa, yɛ nenya, yɛ debie biala, Chief Imam mɔɔ wɔ Accra, ngramoma mɔ kpanyinli ne, ɔle Simanli a? Nwane yɛɛ aze sie a? Na yɛbala yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la ase. Yɛayɛ ye mo somaa ne ala. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, Nyamenle ɛyila wɔ. Ɛnɛ yɛmɔ kɔti yɛnwu ye kɛ Chief Imam le Simanli. Ɔlua zo ɔmaa Nzema Koyɛlɛ Eku mgbanyima, bie mɔ yɛɛ Maame Lady Gaga boka nwolɛ, yɛɛ Ɔbahema Ezeankroma boka nwolɛ, Bolɔfo, nee mediema ekyi bɛdua agyakɛ dedee bɔbɔ hɔnwu Chief Imam bɛ nee ye dendɛ. Amgba ɛnɛ, Simanli kakula ko biala ɛnwu ye kɛ yɛ nenya Chief Imam le Simanli. Menli dɔɔnwo ne ala yɛɛ bɛhɔha awie mɔ maanle zo a, ɔnam zɔhane ahoyɛya ne. Ɛkɔ Nzema sua bie azo a, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛbaha kɛ tɛ menli yɛɛ wɔ zo la, menli wɔ zo. Noko sonla ne yenyia nwo kɛ ɔbayɛ debie bɔbɔ yeaboa la, ɛnrema bɛku ye. Ɛhye ati ɔnrɛyɛ. Menli dɔɔnwo ne ala yɛɛ bɛle azukoavolɛ wɔ Nzema. Noko bɛye bɛ kunlu, bɛaye bɛ nyunlu, bɛayɛ debie a, ɛnrema bɛ nwo yɛ kpɔlɛ. Ɛhye ati nea Nzema ne kɛsi mɔɔ ɔto ɔkɔ ye la. Ɛhye ati yɛɛ mese Nzema anwubɛnyunlu mɔɔ tɔ zo nwiɔ. Na ɔlua yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa duma ne ati. Sulosulo biala nee anwonyɛyɛ biala bavi Nzema azɛlɛ ne azo. Na kakula ko biala mɔɔ wɔ maanle biala azo la, ara sua nu yɛayɛ debie aboa Nzema maanle ne. Menli dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛhɔle Abidjan la, ɔlua ɛhye a, bɛzizi bɛ azua, bɛdɔ azua, bɛbukebuke egyima dɔɔnwo. Anrɛɛ bɛkola bɛyɛ bie wɔ Nzema, noko akee. Awie biala nzi alehyenlɛ. Wɔmɔ ɛbaye kunlu kɛ me sua zo, mengɔbuke gyima ɛhye a, na mgbavolɛ nee mbɛlɛra anyia bie ayɛ. Adiema, sɛ Nyamenle angpɔta ne anguo ɔ nwo ɛhane a, wɔ mekɛ mɔɔ ɛbali wɔ azɛlɛ ɛhye azo la, ɛbapɛ zo. Duzu ati yɛɛ Nzema yɛlɛ zɔhane adwenle ne a? Sonla bie dɛnla abulokyi dedee ɛvolɛ kɛ nyɛ. Ɔse, mevi kɛ mekɔ a, mebahɔ meaha ye hotel meala. Ɔsiane ati a kɛ m'abusua ne bɛnzi sua. Ɔse ɔnrɛzi sua kpumunli, ɔnrɛzie ye sua zo. Ɔsiane ati a le kɛ ɔzi la a, ɛnyelɛ baha ɔ nwo. Ɛnyelɛ baha ɔ nwo, zɔ la ati ɔnrɛzi sua. Ɔvi kipapam, ɔbazi sua wɔ Akra. Ɔvi kipapam, ɔbazi sua wɔ Kumase, anzɛɛ Takoradi. Kɛzi na Nzema ɛnrɛha namule nu ɛ? Nzema, ɛnwu bɛ nyunlu mɔɔ tɔ zo nwiɔ. Amuala vi yɛ mgbanyima mɔɔ bɛse bɛko bɛtia menli ne bie mɔ la. Ɛkɔ Abidjan a, azukoavolɛ dɔɔnwo ne ala mɔɔ wɔ nehae le Nzemama. Ɛkɔ Abidjan a, azukoavolɛ dɔɔnwo ne ala le Nzemama. Menli dɔɔnwo ne ala mɔɔ le azukoavolɛ wɔ Abidjan a le Nzemama. Na bɛtɛnla dedee bɛnea ezukoa mɔɔ bɛnyia ye. Na sua mɔɔ bɛvi zo la ɛyɛ nyenyɛo. Anzɛɛ zo la mgbavolɛ ɛnyia gyima ɛnyɛ a, bɛtɛnla dedee a, ɛnee bɛ nye ɛgyegyinla mɔɔ ne. Ɛnee bɛ nye ɛgyegyinla mɔɔ ne. Sɛ ahenle mɔ bɛdwazole bɛhanle kɛ mekayɛ debie meazie me sua zo, amaa mgbavolɛ nee mbɛlɛra anyia bie ayɛ a, ɛnee bɛlɛba bɛahwele bɛ ngoane. Ɛhye ati, yemaa awie biala ɛyɛ abolɛ. Nzema, kɛzi yɛɛ deɛ yɛhɛlɛle yɛ? Nzema, kɛzi yɛɛ yɛhɛlɛle yɛ? Ɔle yɛ nkrabea anaa? Menli dɔɔnwo ɛha adendulɛ nu. Ɔnam ɔ diema bie dwazole kɛ ɔyɛ debie bɛhunle ye la ati, yemaa yeha adendulɛ nu. Ɔnam ɔ diema bie hɔbukele egyima na bɛhunle ye la ati, yemaa yeha adendulɛ nu. Menli dɔɔnwo vi kekɔ sua nu a, bɛlɛlua Akra nee Kumase nee Takoradi. Bɛngola bɛ sua zo kɔ. Nzema, kɛzi yɛɛ yɛhɛlɛle yɛ? Ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Meze nrenyia bie mɔɔ ɛdu adenle dedee ɔse ɛdeɛ mɔmɔ, ɔnrɛva ɔ gyakɛ ɔnrɛtia ye sua zo noko ɔwɔ ye awu. Angola noko ɛvolɛ 30 wɔ adendulɛ nu, ɔtɛkɔle sua nu. Ngile nu a le boni? Bɛ abusua ne anu, ɛdwazo kɛ ɛyɛ debie a ɛnee bɛhu wɔ. Ɛhye ati, ɔnrɛhɔ Nzema bɔbɔ, na yeahɔ awie sua zo, na awie aha kɛ wɔangɔ wɔ sua zo. Mɔti ɔkɔ a ɔlɛlua ɔ nye, ɔ nye dedee, ɛnee eza yera. Nzema, kɛ yɛhɛlɛle la ɛ? Abusua biala mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, bie wɔ nuhua. Awuke biala, bie wɔ nuhua. Ɛhye ati ɔmaa ɛnɛ, nea mgbavolɛ nee mbɛlɛra bɛlɛlua nuhua. Libya, ɛnee bɛlɛbutu bɛawu. Bie mɔ ɛra Tunisie, bɛka kɛ bɛwolo bɛara abulokyi a, ɛnee bɛbutu ɛnee bɛwu. Ɔnam zɔhane deɛ ne ati. Na sɛ awie wɔ adendulɛ nu ɔnyia ezukoa, na sɛ ɔkɔbuke gyima a, zɛhae mgbavolɛ mɔ, sua zo a mɔɔ bɛvi zo la, bɛbapele kɛ bɛtu adenle na bɛawu ɔ. Nzema, ɛnwu bɛ nyunlu mɔɔ tɔ zo nwiɔ. Nzema, kɛ yɛhɛlɛle la ɛ? Melɛsɛlɛ bɛmaa yɛgyakyi anwoyɛyane. Bɛmaa yɛgyakyi kɛ wɔmɔ wɔanyia ezukoa wɔanyɛ, na ɛ gɔnwo lɛyɛ yeaboa a, ɛnee bɛlɛfa ɔ ti ɛkpɔlɛ. Bɛmaa yɛgyakyi. Na ewiade ne, ɔlɛkakyi ɔ nwo. Ewiade ne lɛkakyi ɔ nwo, anyendelɛ ɛra. Mɔti Nzema, bɛmaa yɛdayɛ noko yɛzukoa anyendelɛ, na yɛgyakyi zɔhane anwoyɛyane mɔɔ sɛ awie bie dwazo abusua ne anu, anzɛɛ sua ne azo noko kɛ ɔyɛ debie ɔboa sua ne a, ɛnee ɔ ti ayɛ ɛkpɔlɛ la. Bɛmaa yɛgyakyi. Na anyendelɛ ne ɛrɛla. Tɛ kɛ Nyamenle bɔle Nzema la ɛ. Tɛ kɛ Nyamenle bɔle Nzema la ɛ. Nea gyima bɛbuke wɔ Nzema azɛlɛ zo la, menli yɛ gyima wɔ nuhua bɛlɛ ezukoa mɔɔ bɛahola bɛayɛ debie bɛaboa Nzema. Noko akee, bɛsusulo bɛ nwo. Nzema, kɛ yɛhɛlɛle ye la ɛ? Kyɛkyɛ. Nzema nle ehianli o, Nzema le sukoavolɛ. Nzema nle ehianli, Nzema le sukoavolɛ. Na ɛnɛ tɛ mɛ, yɛnwu ɛzɛhae la. Ɛkɔ Gɛnlɛwu, ɛkɔ Bɛlinya ne ɛhane, Gɛnlɛwu ne ɛhane a, Nzemama mɔɔ gua ne ɛhane la, azukoavolɛ wɔ nu a kpalɛ. Noko akee bɛnze adenle, ɛ nzɔne ɛminli. Dizɔ ati o, ɔnam zɛ ye ninyɛne ati. Ati bɛmaa yɛha Nzema ne anwo bie. Na Nzema ne ɔsɛkye a, ɔsɛkye ɔmaa yɛ. Kɛmɔ yɛnrɛdɛnla kɛ yɛnrɛmaa Nzema ne ɛnrɛzɛkye la, bɛmaa yɛha Nzema ne anwo bie. Queen of Nzema land, ɔyɛ me di nyane, memaa me sua zo Nzema kpole. Nyamenle yeabɔle ewiade maanle ne a. Sua biala mɔɔ wɔ ewiade maanle ne a, Nyamenle yeabɔle a, ɛhye ati Nyamenle yeabɔle Nzema. Yeammɔ yɛ kɛ yɛli ehyia. Yeammɔ yɛ kɛ yɛatete monle yɛ sa nu. Yeammɔ yɛ kɛ yɛava amaneɛ nu dede yɛava yɛawu. Kyɛkyɛ. Nyamenle anga ye zɔ. Ɛhye ati melɛsɛlɛ Nzema, bɛmaa yɛdwazo. Anee yɛse yɛnlɛ kamavolɛ, Nyamenle adaworoma, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la ɛra kɛ ɔbayɛ aboa yeamaa Nzema. Ninyɛne ɛhye mɔ kɔsɔɔti yɛavi kɛ, na anzondwolɛ ara kɛ ɔlua zo ɔmaa yɛ diema abaaku. Se solosulo gyedua ne, yɛpɛ yɛdue ne ɛha. Ɛhye ati, bɛmaa yɛnzo, yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu a, yɛyɛ ko, na yɛhɔ yɛlie Nzema, yɛzie ye aze. Na Nzema dehelɛ mgbalɛ ɛha awie mɔ maanle zo. Bɛdi maanle Queen Elizabeth yɛ, bɛde ɔ nana. Queen of Nzema land, me di nyane memaa Nzema maanle. Ɛnea sukulu mɔɔ ngakula de nuhua bɛlɛsukoa debie la, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛhye amuala vi nzɔne. Sonla bie lɛ ezukoa, na ɛhye ɛnza ye yɛ kɛ ɔbazi sukulu sua yeamaa sua mɔɔ ɔwɔ zo la. Noko akee ɔyɛ ɔ nyunlu yeayɛ a, ɛnee mɔɔ ɔnze mɔɔ ɔbado ye la. Sua ne mɔɔ bɛfɛlɛ ye Ebi la, sukulu mɔɔ ngakula de mɔɔ bɛlɛsukoa debie la, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛdawɔ mɔɔ ɛbanyia video ɛhye la, bazɛlɛ ɔ kɛ send maa ɛ gɔnwo. Na ɛ gɔnwo ɛsend ɛmaa ɔ gɔnwo. Na eza bazɛlɛ ɔ kɛ, anrɛɛ bɛsubscribe me YouTube channel bɛmaa me. Meda sonla ko biala ase, Nyamenle ɛyila sonla ko biala, na Nzema yɛangɛla ye zɔ. Bɛmaa yɛha Nzema ne anwo bie. Na yɛle Nzemama. Menli mɔɔ follow me wɔ Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, ɛleka biala la, Nyamenle ɛyila bɛ na ɔdo bɛ ngoane nu. Na bɛmaa yɛha Nzema ne anwo bie. Ɔsiane ti a le kɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, ɛra kɛ ɔbayɛ aboa yeamaa Nzema ava ye ɛdanlɛ kpalɛ aheda. Ɛhye ati ɛle Nzemanli a, dwazo gyinla na sua Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Na menli mɔɔ bɛha adendulɛ nu la, yɛhwe bɛ yɛra sua nu, na bɛaboa bɛmaa Nzema ɛva ɛdanlɛ kpalɛ ɛheda. Meda